Я посмотрела и была, ну, вообще изумлена, то, что там сова, и ещё такая, ну, настоящая сова. Оксана Четина автомобиллез понда запчасттез вузалан магазинын продавецӧн уджалӧ не ӧтік год. Товар примитӧ пыр, но недзашись ыджыт тупка товарӧн вайӧм коробкаэзын пукаліс первуись. Думала, что они мне коробки пустые привезли обычно, ну, как бы это. А там зашевелилось что-то, я так это, ну, неожиданно, и, ну, я думала, может, какое-то животное или кто, но не ожидала никак, что это сова, коробка была большая. Видзчисьтӧм гӧсьӧс вайисӧ поставщиккез. Туй вылын тупкаӧс видно доналӧм большегруз, доймӧм кайӧс нія эз чапкӧ. Ыджыт вред увтӧ тупкалӧн здоровье эз сюр, да и отсалісӧ кайлӧ ас кадӧ, эз колё чапкӧмӧн. Ӧні сюзь олӧ магазинлӧн складын. А сы йылісь, мый вӧрын олісь кайлӧ колӧ отсӧт, отир гижисӧ социальнӧй сеттезын. Объявленнё вылӧ шыӧтчисӧ Екатеринбургись зоопаркын уджаліссез. Специалист Виктория Хозяшева эта понда нельки локтіс Кудымкарӧ. Привет. Кайӧс видзӧтӧм бӧрсянь лоис вежӧртана, мый тупкалӧн дойдӧм син. Ӧтік синнас кай нач умӧля адззӧ. Специалистлӧн кыввез сьӧрті, сюзь ӧнӧдз шогалӧ. Сія умӧля сёйӧ и оз былӧ лэбав. На данный момент птица вряд ли сможет сама выжить в дикой природе, поскольку, то есть, у неё опять же нарушение с глазом левым, то есть что будет мешать полноценному существованию в условиях дикой природы. Без помощи человека она вряд ли справится. На данный момент в Кудымкаре у нас нет возможности за ней ухаживать, нет специалистов в данной области, которые занимаются с хищными птицами. Вот. В Екатеринбурге для этого условий намного больше. Ӧні, медбы тупка вермис овны одззася оланӧн, колӧ сетны бур медицинскӧй отсӧт. Екатеринбургись зоопаркын сійӧ готовӧсь веськӧтны. Юасьӧм дзир ӧтік: кыдз адззыны колана транспорт. Мунӧм понда колӧ машина. Оксана Четина надейтчӧ, что желающӧйез отсавны карын адззисясӧ. И тупка мунас веськӧтчыны Екатеринбургӧ. Ирина Батуева, Дмитрий Буланов, Денис Дульцев, Вести, Кудымкар.